हाँ जीजी, बोलो, कई चइजे? अरे सेठ बा, मिट्ठू तेल है कई? हाँ जीजी, है नी, एक नंबर क्वालिटी रू मिट्ठू तेल है माणकन। देखा, कई भाव रू है? हाँ? अरे भाव तो कई, आका गाम में थाने सबती सस्ता में दूंगा मु, 1 रुपया वत्ता न लूंगा। अरे सेठ बा, मत बनाओ यो सुत्या, सोदू वणी रहते सामने। सामान थान कन ती लई जान, दूसरी दुकान पे जाइन पूछो, कम रेट है, कम रेट है। वो तो आज दूसरी दुकान बंद है, इनकी थान कन आया। अरे कोनी, कोनी यार, मु आपणे गामरा ने सबती सस्तो, मारी कमीशन भी खाली 2 रुपया स काढू मु। अरे वाह, वाह, ला मिट्ठा तेल रो भाव बताड़ो। अरे जीजी, थान ती कई भाव राव करनो, 150 रुपया किलो मिल रहो है मिट्ठा तेल। ओ भाई, 150 रुपया? का सेठ बा, कई मजाक कर रहा था यो? अरे जीजी, कई खाली माली भाव राव स करतो रोगा, के सामान भी लोगा? चुप रे रे, 2 रुपया वंसे मारे भाव राव करनो पड़े के, 2 पैसा वंसे मारे घरे स काम दे के। ए लाड़ी, ए थोड़ी उतावर कर, मु बीमार हूँ। अरे वाह, हो, हो बीमार तो। मु सामान लेवा न आई तो, सामान तो सही लूंगा के? अरे वाह जीजी, सामान लिखड़े दो मने। अरे दादा, लिख। वेसन, वेसन दे दे आधो किलो। ने 5-5 रुपया वाली बट्टा आती न पहला, सामान वगैरह भी दे दे, 5-5 रुपया वाली आपड़ा दे दे। ने और कई, और यो काली मरचा दे दे 20 रुपया री, 20 रुपया लौंग। ने 35 ग्राम दे दे हींग। ने पापड़ सामान दे दे, हाजिर फूल नहीं। कई जीजी, ई हाबू बट्टिया 10-10 वाली दे तू? ए दादा, कशी बात करो का रे? 10-10 रुपया री हाबू बट्टिया, पेला 5-5 में लई गई हूँ मु। अरे सेठ बा ने पूछी लो बले। का सेठ बा, 10-10 रुपया कई बात है कई? 5-5 रुपया दूंगा मु, हाँ, दे दे दो तीन बट्टिया 5-5 रुपया वाली। अरे जीजी, बात तो मानो, कोनी 5-5 वाली बट्टिया, ये मैं के थाने 5-5 वाली बट्टिया दांगा कई? हाँ, कोनी। कोनी, वाह, ई दे दो। ने लौंग, वेसन के भाव में पेला मनी होता, आधो किलो वेसन रा कतरा पया होएगा? सेठ बा। ओहो, इन तो कई मालूम ही कोनी। का सेठ बा, आधा किलो वेसन रा कतरा पया आवेगा? अरे जीजी, आधा किलो वेसन रा तो दईजो मन 60 रुपया। ओ भाई, भाई, कई लूटी रहा थे मनका ने? 60 रुपया कई बात है कई? अरे जीजी, पूरा देश में योज भाव है वेसन 60 रुपया रो आधा किलो, 120 रुपया किलो। ओ सेठ बा, अरे लाव, मने पेला दई दो यो सामान। मारे खाली एक शैम्पू री बाटल है जे। ओ बा, ते थान ती पेला लाइन उबी हूँ मु लाइन में। बाद में लीजो सामान दे, ते थाने क्या जाऊँ ओसु? मारे घरे मु सुल्ला प दार मेली ने आई, वा दार बरी जागा। अरे वाह वाह, थे लईजो सामान। अरे बा सा, थे रुको, अना री दार बरी जागा। नी का रे, यो लौंग 20 रुपया कतरा आगा? अरे सेठ बा ती पूछो यो। ओहो, कई लेवा न राखी राख्यो इने थाए। ओय, मारो बिजनेस है, बिजनेस। अणी ती मां घर चाले या काम करू तो। हाँ, बस, बस, बके मती फोकट। का सेठ बा, 20 रुपया कतरा लौंग आगा? कतरा लौंग नी, एक 20 रुपया रा 15-20 ग्राम आइया और के लौंग। ओ सेठ बा, ऊ नाथूराम मन्नालाल वालो नी, 20 रुपया 50 ग्राम लौंग दई रो है, मने 50 ग्राम दीजे रे। कई नाम थारू? मंगलेश। अरे मंगलेश, 50 ग्राम लौंग दीजे, 20 रुपया रा मन, हाँ। सेठ बा, कई करू, दऊं के नी दऊं? सेठ बा ती के पूछी रो का रे? सेठ बा ती के पूछी रो? सेठ बा तो भी तो कई केगा, तू दईजे नी बस खाली। अरे वा दईजे रे मंगलेश, दईजे। ए लाड़ी, थोड़ी उतावर करी लेवो, मार ती उबू नी रेवई रू। अरे चुप रो बा ते, ते ये सामान लेवा न आई हूँ, मारे भी घरे जाइन काम करनू है, ते थान पैसा थोड़ी के फ्री आको दन। अरे यार भाभी, थान घणी देर वई गी यार, सही काम करो नी यार, बड़ा बा सा न के लेवन बकी रा कदी रा, थे थाने उतावर ती थोड़ू काम कर लो के। हाँ यार। चुप रे तू। अरे कई सेठ बा, कशी बात कर रहा है? मैं थारी दुकान पे मु दो तीन ग्राहक ने एक महीना पहला लेने आई थी, थे मार दे इस तरह बात कर रहा है यार। अरे कई तर बात करे यार, थार हरका ती यार। चुप रहे बा ते। अरे कई लाया होगा, लाया होगा। मारे पासे वाला लाइन लागी थकी, मारी दुकान बारते, आज गाम में हगरी दुकान बंद है तो, ते ने आ भाव राव करता जे रहा, करता जे रहा, कई कई रहा तो। जाओ याती, लेनो मत लेने, कई बात नी मार तो। मारो अपमान? नी ले, ई थारी दुकान ती सामान। ले सामने बैठी जाऊंगा, मत लो ना दुकान ती सामान। अरे जा, जा, नरा आवे थान हरका। ए मंगलेशा, थू नी बोल अड़े में, सेठ बा ती बात वई री है यहाँ। हाँ, सेठ बा भी यूंज कह रहा, जाओ निकरो याती। जाई रही हूँ आज तो मु, देखी लूंगा थाना नी। अरे जा, जा। ओ बा, थाने भी देखी लूंगा, देखजो मु। अरे जा। हाँ यार, कदी रो दिमाग खाई री, कई कई रहा तो, 20 रुपया में 50 ग्राम लौंग दे दो, 20 रुपया में 50 ग्राम लौंग दे दो, आई रहा कई? हाँ यार सेठ बा, मारे कई गोड़ा मिस्टेक है, मु बीमार वई रो। अरे यार, अतरी देर वई गी वा, निकरे ही कोनी याती। वाह, वाह, ठीक है बे, लाओ, थाने कई देणू? एक शैम्पू री बाटल। दे, दे, बा सा ने सामान दे। पूरो मूड खराब करी गी मारो।